Haraka. E, dela ni bula beka, turaga kei na marama, oqo na Ouch Palagi Show. E tokoni kina o B SBK. Blue Jays. Ane ni bula beka, ane ni bula beka, ane ni bula beka. Hey. Nanu daga sam suma na mese bula bula. Hey, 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 hey. Nanu daga sam suma na mese bula bula na vitifm.com.fj. Vei kemuni na sema tu mai vale, mai loma ni lori, basi. Ho, ho. Anu na ka vili mai na kapa i wai. Hey! Yadra vinaka na Monokula, Tale Mai Toga, Emily, yadra vinaka. Volavola, yadra vinaka, Faare Jeremaia, yadra vinaka. E, marama ni Taserai, marama ni Taserai. Io. Yadra vinaka Mos Diani, Juli Salomone, woo! Emoni D, blessed day and stay safe. Tiko Roma from Santa Rosa. Ewa. Adi M Kopati, katakata lau kemuni. Rare katakata kau. Maka maka selfie, selfie. Ia, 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 ia. Yadra sia, yadra sia, Senimili, yadra sia. Yadra. Guys, dua na nomu like, dua na nomu heart, dua na nomu share. Siga Vakaraubuka 24, siga ni veisoni. All right. Happy birthday to me. Yadra, tu Tale Mai Toga, Emily. Yadra vinaka Emily, Tale Mai Toga. Vakanuinui vinaka ena Siga Vakaraubuka nikua vei kemuni. Share. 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 Oi, oi, oi. Raici Diane, baleta ni dua na ka baleta ni tukuna tiko mai. Yadra vinaka Kalesi, yadra vinaka Samu, Benina, yadra vinaka. Yadra vinaka. Tuning in. Mone ena tamale ana sia, Naiala High School do yaga. Hey! Na Ouch Palagi Show ena Viti FM. E kauta yani vei kemuni o Americana mixed vegetables. Yeah. With goodness. Yadra vinaka, so sigo dua na wekada tu mai Dawasamu qo. Kongo, yeah, rawa ni no ba tu tu la siga. Ama, ama. Io. E? Io. Qai do sili na rau. Ko dau sili ga, sili vana dumaru. Dumaru, me. Hey! Io. Io. Siga ni noda marau. All right. A very good morning. Today is a payday. I know people are willing to work today till tomorrow. Yeah. Hey, hey, because the paycheck and pay envelope is coming today. Me mala na wai ni yaqona. Loma ni lori, it's okay. In the bus, in the taxi, yeah, those of you are queuing, queuing, about to sleep, don't sleep. Yeah, yeah. If you're tired, yeah, don't tired. Yeah, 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 yeah. And loma ni, if you wake up, don't wake up. And everybody, koro kere sara na marama tina ni sa na tiko vinaka. Those of you having your breakfast tea. Yeah. Yeah. Those of you tuning in from vitifm.com.fj. Yeah. Especially to Samina, kia ora. Makarakesi sara tu ga qo mai Rarotonga. Na Viti FM. Okay. Ko na cava, if you tired, don't tired, eh? Io. Okay, me sa na vakavititaki mada ga. Right. Kevaka o sobu. Kevaka o sobu, if you want to get off. Io, sa mo tukuna mai kena veka. Kevaka o sobu. Kua ni sobu. Kua ni sobu. Kevaka o tucake. If you tucake. Io. Kua ni tucake. Kua ni tu. Kevaka o via davo. Io. Kua ni davo. Kua ni davo, kua ni davo, kua ni davo. Right. Kevaka o wale. Io, io. Kua ni wale. Kua ni tilo. Kua ni di. Io, io, io. Kevaka o tilo. Io. Kevaka o tilo. Io. Tilo. Kevaka o paycheck. Paycheck. Io. Kua ni tala, solia mai. Okay, okay, okay. In, eh, ouch. Right. Ei, vata mai vei iratou na gang qo, na gang mai Omone. Kei ratou na squad mai Wainibuka. Right. Ena loma ni koronivuli, na Naiala High School. Amania, amania, amania. A very good morning to Mone and Naka. Lolei, bula sia Naiala School, Wainibuka, one people, one bus, one river. Yeah, yeah, yeah. Especially to the student of Naiala Secondary School. All right. Na vara tale tu ga e Labasa, vei Bon Nakauvadra. Okay. To Eliza. Yeah. Simi, and Bon Nakauvadra, ka vakabibi tiko vei Simi, na turaga ni Kadavu. I ask, please. Mai, yeah. Mai. Labasan people. Labasan. Tukuna vua. If you meet this Kadavuan guy there, yeah, Bobu Tolona, please. Hey! Io. You don't ride the taxi. Yeah. He is the taxi. He is the taxi. Okay, all right. Wana na, wana na, okay. Io. E, ouch. Io. Right, vei kemuni na, okay, keitou na tiko na sere ena mataka nikua. Ni bera na vica tiko na vakadewa lalai. Right. Na katakata ni draki tu qo sa tukuna o Tutu me sa luva i sulu, sa luva i sigileti. The hot of the weather is going right now. Io. Grandpa said, io, to disappear all his clothes. Hey! Okay. Right, ni gauna, io, keitou veitalanoataka tiko na nona dawa vata kei na duruka. Io. Kerekere, ni kakua ni butako dawa, io, ni kakua tale ga ni butako duruka. Please don't steal dawa, io, and don't steal the kneecap. Kneecap, kneecap, kneecap. Oi, oi, oi. Io, na Duru. Io, duru. Duru. Duruka, na cava, kua ni butako duruka. Okay, okay, vakatatalo, vakatatalo. Io. Kerekere vei kemuni na wekada. I please ask. Ni kakua ni butako dawa, ni kakua tale ga ni butako duruka. I please ask all of you tuning in this morning. Right. Don't you ever steal dawa, io, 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 or don't you ever, ever, io, try to steal the kneecap. Emosi Diani, Emosi Diani. Don't, io, io, butako duruka. Don't, kua ni butako duruka. Io. All right, ouch. Io. Kata to Juli qo, vakatatalo tiko mo kena Waikiki Tamure. Right. Okay. Okay. Waikiki Tamure. Ena vakadewataka mada na kena vosa vakaviti. Waikiki Tamure. Io, io. Na kena vosavosa vakaviti. Io. E kiki, io, na domo, io, ni nomu tamure. Na, okay. Io, ni rogoca na vosa, ni rogoca na kena Waikiki Tamure. Io. Au vakasamataka sara ga dua na ka kemudou tubutubu mai vakalevu mai na koro. Io. Right. Ko vaka tu na pata. Io. Na qamure. Qamure. Qamure, na. Okay, vaqo, okay, vakadewataka ya. Io, qori na vuvale ni, io, Vujia, vuvale China. Right. E kamikamica, qai wadrega na qamure nei Emosi Diani. It's sweet and like a bubble gum, yeah, the inside of the thigh, yeah, yeah, and taste, yeah, like a bubble buba, yeah, bubble buba. Emosi Diani, yeah, yeah, qamu qamure. Yeah. E turaga wedewede tale ga o Emosi Diani. Emosi Diani, yeah, is like the taste of all the girls. Okay, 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 okay. E manumanu lawaki ca na fokisi. Fokisi is the cheekiest animal. E cava? The cheekiest animal. E vaka ga na bula ni. It's just like. Okay. E dogo. It's just like, yeah, Emosi kakai. Curumi tevoro o Laisa e vuso na gusuna. Laisa got delivered, yeah, or got into, yeah, the devil's behavior. Yeah. And all, yeah, the white substance, yeah, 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 came out in her mouth. Ia, nona ivukivuki sa vaka sara ga na buni gone. The turnover of Laisa, yeah, yeah, is just like, yeah, the lady devil. Okay, all right. Vei kemuni na, okay, keitou, qo e dua na sere, na tekivu tiko ga na sere, rogo levu. Au kerea meda laga vata na sere qo. Io. Sa tekivutaka tiko o Ouch. Oti sa qai tiko na qaqana, e buli tiko ga na vakatabesini qo. Qo na sere rogo levu. Na kana mada. Kana mada, kana mada, tavioka, ah, tavioka. Kena doi na bele, kena doi na bele, na ika, ah, na ika. Mm. Hey, masu. Moce mada, moce mada, takeina, isa, takeina. Moce luvequ. Au vucesa, au vucesa. Baleta. Au kasivia, au kasivia. Hey. Ocha. Maca na wa, maca na wa, tabu sili tu, e tabu sili, tabu sili tu. Io. Vodo masi mai, vodo masi mai. Spray voli mai, spray voli mai. Ananavu, ananavu. Ocha ke tau tale. Vaka pensi, vaka pensi. No back volley, no back volley. E lala tu na ka, e lala tu na ka. Ai lala, ai lala. Yanga sivia, yanga Via moce tu. Sivia, via moce tu. E, e. Via Dumu moce tau namu. Tu. Dumu tau namu, dumu tau namu. Moce voli ga. E moce voli ga. Hey. Wadra tiko mai. Wadra tiko mai, wadra tiko mai. I vei na lalai? I vei? I vei na lalai? Io. Sa bogi na vanua, sa bogi na vanua. O mata mata nua, o mata mata nua. Mata na wai, mata na wai. E, e. Mata na wai, mata na wai. O tabu sili tu. E tabu. O tabu sili tu. O veka. Mata mai na mata, mata mai na mata. Okay, okay, Ouch, kerekere, ena vuku ni vata ni ko na siga Vakaraubuka. Me dua ga na qaqana na Facebook, okay, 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 right. Dua ga na qaqana me buli mada ga vatotolo. Right, mai. Io. Facebook. Right. Facebook mai, ko Facebook mai. Na data sa warai, na data sa warai. Hotspot. Ko kere hotspot. Uh. Ko kere hotspot. Tamata Ulukobo. Sega na muri. Really? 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 Bows tu, bows. Yeah. Bows tu. Sega tale ga. Mamaca tale ga. Your boyfriend ni nomani ga. Boyfriend. Boyfriend. Era lala tu. Ia. Era lala tu. Ia, ia. Nomani sa. Nomani sa. Toki mai vei au. Vaqara tale dua nomu boyfriend. Toki mai vei au, toki mai vei au, toki mai vei au. Ei. Ei. E levu tu qo. Ah. E levu tu qo. Eh. Ei. Na cava o vinakata? Na cava o vinakata? Solia veikakaya. Siga Vakaraubuka tiko nikua. Io. Io. Vata kei Punjas. Isa. Ni bula vinaka mai Taveuni. Ananavu. Yadra vinaka mai Vuna. Ena valenibula mai Waiyevo, ouch. S-H-A-R-E. Mo share, mo share, mo share. Sare, sare, sare. Vavonoleu taka me share taka, vavonoleu. Sare, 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 sare. Oi, na share. Oi, na share. Oi, na share. Sare. Share, vavonoleu. Yeah. Sare, sare. Share taka. Sare. Vavonoleu, vinaka mo na girls. Group na nona. Yeah. Sosi Bainivalu, Sosi Bainivalu, ei. O so, man, ke bai tara mai silikai. Ni ko tiko tiko na netball center, ena gymnasium, tara vata tiko na netball na gone. Kona ni vinaka vei kemudou ena siga nikua. Bula vinaka Sauliga sa Rosi, isa na luvequ mo Saudi China na sara. Bula na muta, bula vinaka dota, kuro dudua, kuro dudua. Kuro mudu, mama tana vei noqu kaio dance. Ana mudu revu. Ana mudu revu. Ena mataka vinaka ni siga Moniti, io, io so mai tatau. Happy weekend. Kano. Kano ni taka ni rocks na guta Ouch Mama. Koromodu. Nanuma, like, heart, share, mo share, mo share. Na vale o Quintus, ke D S. D.